Tae apa raja none lalong bakok ho'o kong denge ngasang de Mori. Itu kone ne meu potu. Tae romani. Ita le mata ngasang. Wala bang. Ayo kat kali laku katai dite. Kat padang kemusi ngasang taung manga. Tiba ngasang taung. Mori. Mai dere. Mai sama. Bo de lami lalong bakok. Syukur terima kasih ngasang taung manga. Balin ngasang kapilite. Nungun ya ngasang sebo agu selak konen taung manga. Itu konen taung baru. Ini kok konen aku. Saung ngasang taung beru hitu deng. Kudu lengkang tue landong lor te di sebo agu selek. Apa pu'un manuk rai. Kutenggang ise nte. Kudene ngasang mewa ende tadi kan. Corona. Dia nunggu saya satu ekal senten nunggu bako nentang baru kau dependek kasih kau delo nentang asam pau. Corona tak agak lah dia kali aja isi. Dia lo ngasang. Kau dia lalong bakok. Sor moso gelak nadak kan sini te Morin bate jari agu. Te manga don kole daku tombo ai hidup tepi sehat. Kamu kamping sehat. Ai ite boka kole ngaji siri. Itu kesuan. Anak tu lagu anak daku, sayang sama. Ai ia. Salam mangan ko ya tinggal rezeki. Sama saya ko. Anak ni oleh pemerintah, pemerintah. Oleh lima ini sudah kudu tunggu sepi saja. Kudu nganceng tambang koe. Si baru rumah itu kebekan di ga olon. Sanggen tamu yang di anak lain. Anteng bukan buah. Apa nggak sanggup? Boen pea, berat tuh pea. Pas. Kayak anak kecil tuh kayak. Nah, gitu. Nah, emang dah, emang dah. Biasa gitu sih. Pas. Pas. Yo. Aduh, abang, emak. Datang ke hari. Ratusan tahun ko ya. Sasaran ko ya. Roma jimsia. Iku, roma dari roma, roma sekali, atau Tahun itu, aku aman, aku tenang, aku percaya, aku kenal, aku apa tuh. Itu orang datang sakit. Itu ada kondangan. Ini acara rutin. Ini saya mata ini bisa kelas nanti kita ini juga masuk ke sama lain. Nah, jika kita tunggu namanya benda 10 ya siap itu. Ya, itu ada kondangan. Nah, jika itu kampung jalan, kampung jalan, kampung jalan. Bari dia. Mantap itu. Ketua nomor begitu salah kan. Jika baca angka lagu ini, jika pelet merek. Kami yasin kayak naya nalis tukang ini. Mama, dia rezeki. Dia rezeki, ya, ngaji di sana, rampu, pamle. Timbi tu laku ise ta ga pamle ke lonto ke lawan lo, lebong ke mori bobo, gua nempung lo tenggelup. Jadi, ya, oh, dami kuta, tawari menggantang rezeki lima leki. Ita cari terus ke sini. Tebel bengkas, rokok setengah lapan sejuta. Tapi, Baik, kalau ya, mau saya. Mungkin itu bab langkah ke Meloto. Dia kayak ada. Siapa? Meloto, Pak. Ya, dari sini. Kalau serentak kan pas aku masih mati. Ini sing dia 120 tahun, 25 contoh. Jadi itu kan terang si Jepang, si Jepang. Si Jepang kan 64, 65. Seluruh manusia ada catatan ya. Di Teo ada catatan kelihatan ya. Itu kan cuma penemuan itu. 100 tahun. Lele, sekarang bisa. Denge lite Mori, agu ise kole empo, ende, famili, ai io kat kali laku kata tae diha Romanus. Bekos ita lawang tanga so, wala mata so. Ai kut padang ger musi ngasang ntaung manga. Sau ngasang ntaung weru. Mori. Ai bo dengdi putanan. Tenggang kolang empo. Mai leleng ket Mori. Mai sama. Kusaksin ngasang, tae ngasang manuk ho. Tenggang empo, ende kae. Go de tuak, wan kai ket Mori, mai leleng ite. Tana wa mbaru ngasang se molang te lonto. Toko kemaga. Neka geso seko, neka laling wai ga one ntaung weru kole. Neka dolong oros ngasang one ntaung manga beti agu gatang. Seko, seko. Neka lengkang ngasang losen kumur ga, io wa taka kae makang kaposo. Kudenge lawa, tana wa mbaru ngasang. Salta mergede. Salite san manuk mata. Kenapa? Sabar, Herman. Io. Ada kurang masuk tai, ku lalong bakok, ditu tega tanggur te. Tae apa raja, one lalong bakok, kong denge ngasang dite Mori. Itu kole meu empo tu. Tae Romanus. Ita lawang tanga so. Wala mata. Ai io kat kali laku kata tae dise. Kut padang ger musi ngasang ntaung manga. Tiba ngasang ntaung. Mori. Mai dite. Mai sama. Bo de lami lalong bakok. Syukur terima kasih ngasang ntaung manga. Balin ngasang kami lite. Nggo nia ngasang sebo agu selek one ntaung manga. Nggo kole one ntaung weru. Nggitu kole one ntaung weru. Sau ngasang ntaung weru nggitu leng. Kudu lengkang tu'e landong lor tegi sebo agu selek. Apa kole one manuk rae. Kutenggang ise empo. Kudenge ngasang meu ende tadi ga. Porong nga. Gial nu sesa te kali sente nu bakok one ntaung weru ho de, neka senggol melo ngasang pau. Porong ta gala de kali ata ise. Jelo ngasang. Ho de lalong bakok. Sor moso gelak nata kamping ite Morin bate jari. Nggitu ditu tega tanggur te. Sa ragi kole, one manuk rae ku lalong bakok, kole nai tae lise. One nga tae daat. Woe. Ole, tetap lawang tanga, wala mata. Tae boe, go one kami, kami tempat. Kurintuk agu marap tenggang kolang ngasang meu empo. Kali tegi sebo agu selek. Tegi dami kali kata boe. Ole latang mai wan. Neka pangga salang, neka pua pati. Porong neka babae, neka nggalas ngasang molor, neka le mai takung tenggang kolang meu empo. Molor, tuli. Dami kali ga porong nga. Kurut pande lengkang te bela kali ta. Dongon ngasang lo. Amin boe. Boe bela te kiti hang. Porong sikil uri de kedengeron anak ne. Go de ni putanda na manuk rae. Kutenggang kolang ngasang meu nggitu. Go lalong bakok. Kusor moso gelak nata, kamping ite Morin bate jari. Ragi nggitu ditu tega tanggur te. Sa ragi kolen, one lalong bakok agu manuk rae kole go one tae diha Romanus. One latang tu one ntaung manga. Aram manga raja te nipi daat, kurimbi raus da. Ole, neka dolong oros one ntaung manga, beti. Latang ta, boku sai kantang abak, babi olo manon one ntaung manga, wae laus itu de. Leso sale. Amin one tae dise. Boe ngasang ga, bela te pita. Porong gial nu sesa te kali ntaung weru. Sente nu bakok. Porong nga, lobo temak nu kali. Mbau dia ngasang eta mai. Apa bo go one manuk rae kudipa putanan tenggang kolang ngasang nga. Meu empo tae dise, itu kali meu. Ema, go de lalong bakok. Kusor moso gelak nata kamping ite Morin, bate jari ga. Nggitu, tega tanggur te. Sa ragi kole, one lalong bakok go, agu manuk rae go, kole nai, tae dise. Ole, ite Morin, bate jari. Ai bao io bantang ite Morin. Saksi ngasang tenggang, kolang empo. Tegi dami kali tae. Ite Morin nggitu kole meu empo. Lonto torok lo sene kide dite. Turut tegi ga sebo agu. Porong pangga darap kali sondar ngasang kolang de kali neka senggol melo ngasang pau dango. One ntaung weru. Go de putanda na manuk rae kutenggang kolang meu empo. Meu wa ema meu empo. Go de lalong bakok. Sor moso gelak nata kamping nga. Meu ende, meu ema, nggitu kole meu empo. Nggitu kole, nggitu ditu tega tanggur te. Sa ragi kole, one lalong bakok go, manuk rae go, one tana wa, mbaru ngasang se molang te lonto, one tana wa, neka so rimbang. Rucuk agu dia. Porong pangga darap kali sondar ngasang kolang de. One ntaung weru. Tegi sebo agu selek. Mbaru ngasang se molang te lonto muli da ole. Porong le bageras de kali berolong di wan sa manca. Kong luwit musi kali tunggang ngasang para di toko kemang ngasang kambar bate kaeng itu. Molang te lonto. Apa go one liputanda na manuk rae kutenggang meu wa. Empo tu tae Romanus lima, go lalong bakok, baro kamping ite Morin bate jari wa. Nggitu, nggitu tega tanggur te. Mana nggitu torok agu pede. Kali betik meu empo tu, meu ema meu ende tu. Betik Morin, betik tana wa, mbaru ngasang se molang te lonto, one manuk tu ngasang. Torok ne kala nggitu, kosong, torok agu pede nggitu dami tega tanggur te, toing ta, bo manuk rae, tenggang meu empo tu, go lalong bakok, baro ngasang kamping itu, uwa gula de kali, bok ngasang itu, se, one, boe, tea, bela. Nggitu sama gulele. Naring mempo tu mema mende tu. Naring Mori, naring tana baang baru ngasang se morang te lonto one manuk ho toreng lele ngasang manuk. Ngi sing atang te morong toro kae du kiti nggitu dami tu ga taang. Mai gama mako gua nggitu ga. Kami lain aran ga ara lorong puso, kamar botol suat. Rentak ketik kenal dia. Terus piringnya. Pura-pura apa? Sering kami, batu demak bole gua. Orang marah nunggunya kopi. Tambah kopi gua. Sampai dali gua kopi gua. Makin banyak. Ting dali, dali. Ole gua kopi itu. Itu di gerone. Jago makan raya seni. Dia tu surat edaran, sengaja di sini senang. Campur cangkal. Sangkem. Sangkem. Potong gor, potong gor. Saung gor. Sangkem. Ada kendali kan. Leta toko lain bro. Iya, geli. Gerolo, jojong. Oh, kendong ya. Lebih barang. Saul. Jadi ya, jadi ya. Lebih. Jadi ya. Nah, apa? Emosi. Ni wa ma nggi kae de mana. Itu kurang terkot. Lawanda, Betania, kita lawan tangga soda barabat susun, boy, bela tiki pea. Nggitu kole nenga anak koe data, ngo kawe rampe ang lagi wae laun. Ole. Manuk rai. Ai bayo de toro kagu pili. Poli pecing aku mopol meu, empo, meu mabong de. Nipu aku tanda ante tinggal meu. Orang uma gula bo kali one utang berguna. Amin, one tae di sing. Moyen pea, wera tekit, lengkan wera de kali dong. Sebo, baru saja. Oh, tiba ngasang manuk rai. Kita tinggal mungkin. Gula lombako. Baru ngasang sapi Moring. Mate anak weli sing, ata mo para peang lalu, neka rotok toko de. Kebanyakan tinggi. Moro kaberan moro. Moro, kerja itu, oh, tiba sama orang, timbang. Kalau bahan baru sih, orang teruntuk. Kalau bahan, orang darat. Baru se morang te lonto lupa batu. Ini pas menimbang kurang lebih darat, dia masih kan mau lantur. Oh, tiba. Ini ba wa tana, ba molang te lonto, oh, dalam tana. Kami sisi pangkalan.